Thlirtu le ngaithlatuhai, inrengin chibai ka buk cheu. Voisun chanchin ei lo hmu dan le social media hmanga chanchin mi tinin ei lo tiem open letter chungchang hi tlawmin thu chingkung hriet nuom leiin tlangval John Bepopin ei hang um a, ama inthawka open letter-a ziek chau hi ni loin a ṭawngbau inthawk ngeiin ei lo ngaithlak ding a nih a. Chuleiin chun hieng ang thil hi tlung ngai ta naw sien la ti chu ei nuompui khawp el a. Eini Hmar nau laia thil tlung ding chun thil mawi lo le thil ṭha lo tak khawm lo ni thei ngai a nih a. Ei hriet danin inring hla lei am a nih. Zuk inring hel lei el chau a, hieng ang ringawta inbieka thina ding chenhai a inṭhiṭhaina hmanga Hmar Inpui lawm lawm am ei ti ding, Hmar Inpui secretary hnam ṭhuoitu inthawk lawm lawma hieng ang thil ṭawngbau hung suok el hi pawi ei tipui tak zet a. Amiruokchu eini in a hmuna ei um a, an ṭawng, an bauhai, an thil hrilhai ei hriet naw a. Open letter hmanga an thil hrilhai ei en chena le ei tiem dan chena hin chu pawi ei lo tipui khawp el a. Pu Lalrochungthriek le a nauhai le a sung le kuohai ti a nih a. Anniin open letter taka an lungawi naw thu Secretary, Hmar Inpui Jiribam Region kuoma open letter an pekna hi lo hei ngaithla ngei ei tih. Open letter to the Secretary, Hmar Inpui Jiribam Region, Manipur, Mr. Robert Gangte. Subject: I thil thaw ngaituo nawn dinga inhriettirna. Hotu inzaum tak, hnam ta dinga i ṭhahnem ngaina hi lawm a um kan ti hle a, ṭhuoitu ṭha tak hung ni pei dingin kan ditsak bawk che. Amiruokchu, date 25/6/2024 nia kan pute LT Simon Lalremruothriek, sons of LT Upa Ṭhachungthriek Zairon in ralzamna hmuna thina a tuokna thua lungril na tak pumin a ruong nang ngei tumin a zan a zanin Bethel Haflong inthawkin Hmarkhawlien tieng panin kan hung a. Ring naw tieng takin date 26/6/2024 nia kan pute ruong vuithlak a ni char a, ring hla lei ringawta i nina sunga rawi iemani zat le kan naupa Mr. John Ramhlusangthriek, Bethel Haflong chu inrui puma sukbuoiin a vel a vela that ding chena inṭhiṭhaia Hmarkhawlien thlanmuol Part 1 tienga inṭhuoi hmangna thu hi keini a nu le a pa, a u le a sang le a sung le kuohai popo chun inkhawsak dan hi a suk a tunga kan ngaituo khawmin kan hrethiem thei lawl naw a, kan lungawi naw hle a nih ti kan hung inhriettir che. I ṭhahnem ngaina hi lawm a um hle lai zingin, region khata Hmar Inpui ṭhuoitu ni ve bawk ding chun i thil thaw dan hi ṭha i ti chie am ti hi ngaituo nawn dingin kan hung inhriettir che. Hi thil hi a hun le hmuna zuk sukfel el ding a ni lai zingin, kan hungna san le thil inhme loa kan ngai leiin, tuhin kan lungawi naw zie kan hung inhriettir che a nih. Chuleiin hi thu hi a tawpna ding ni lovin, introduction angin i thil thaw hi hnam ṭhuoitu thil thaw dingin awm le mawi i ti chie am ti thu indonna angin kan la hung siem chau a nih. Ei tawpna ding chen chu Pathien chauin hrieng a tih. Kei i chunga lungawi lohai, Pu Lalrochungthriek le a nauhai le a sung le kuohai, Bethel Haflong ti a nih a. Kha open letter ei hmu ang khan khi laia thlanmuola inṭhuoi hmang chungchang kha tiem ringawt chun thlanmuol tieng vuk hlum dingin amanih, hre hmang dingin amanih, an ṭhuoi hmang ti a ni naw a. Khang ang khan ngai theina ding ngirhmunin a um a. Hi lai chung thu tak hi ama ngei khawmin phone call over telephone inthawkin kawmna ei zuk neina inthawkin ei lo ngaithlak ding a nih. Awle, BJ Zaute Official YouTube channel inthawkin a ni a maw. Zani social media fe thlenga social media chanchin ei lo hmu danin open letter chungchanga khan i thil zuk indon nuom zo che kan nei a. Awle, awle. Chun hi open letter in hung insuo dan kha ang en chun a tlangpui chun mi ṭhen tam tak mipui lo hmutuhai le lo thlirtuhai chun chingkung taka zuk hriet kha thil harsa ding a ni a. Aw, aw. Chun eini Hmar nau laia hieng ang thil hi tlung ngai naw sien ti chu mipui ei dit dan khawm a ni a. Chuleiin chun a hmasa takin nang i hming mi hril pek i ta maw? Aw, aw. A poimaw le a ṭul tila ei hriet thiem nawna laihai chu ei hung indon pei ding che ni sien la. Awle, awle. Nang tuhin i umna hmun kha khawlai khuo am a na? Aw, kei ka umna tak hi chu Haflong Bethel. Haflong Bethel-in ka um a. Aw, aw, an le i hming i mi hril pek thei ding? Aw, aw, ka hming chu kha lai khan John hin ti hin an mi lo hriet hlak a maw. Aw. Mi ṭhen tam tak hin ka hming hi an sam thei ngai naw leiin vai ṭhenkhathai lem chun chu. Aw. John ti hin an mi ko hlak a. John Ramhlusang hi ka ziek deu tak hlak a maw, ka hril deu tak hlak a ni chu. Ni, kei ka hming chu tak chu Ramhlusang Thriek ti tawp chun a ni a. Ana chu kha hriet theina ding khan ṭhen tam takin John tiin a mi lo hriet lei khan maw. Kha kha ka fepui el a ni chu. A ni le, chanchin kan lo hriet dan khan zani unau Zairon tieng hai an thawka in sung le kuo hai siet tuokna chungchanga in fena thua khan, eini mi lai harsatna in tuok ti khan chanchin kha open letter-a khan hriet theiin a um a. Kha kha open letter-a harsatna in tuok chungchang kha hril, mipui hriet ding anga hril awm i ti ang chin hai chu mi hril pek la maw. Aw le, aw le. A thil tlung dan, a um dan hai i lungril popo an dik naw zie le, chu chun eini Hmar hnam sunga hieng ang hi tlung ngai ta naw sien la, unau kara ti hai i dit hai, nangin poimaw i tul i ti ang ang chu i hung hril zawm pei el ding ni raw se aw. Aw le, aw le. A ṭha khawp el a hi, ei inring naw tieng tak keini, kan pu ding hai a na a thi hai kha maw. Zairon-a um an na, ana chu Hmarkhawlien tieng pang khan an um a, kha kha ralhlan an um lai tak, ama khawm natna leiin thina lo tuok a, chu chu keini khawm a zan zana khan chanchin kan hriet lei khan, dar 12 khan motor thuoiin Hmarkhawlien kan pan a, zan khawvarin kei khawmin motor khawm ka zuk khal nghe nghe a, chu chu a ruong kan zuk hnawt a na maw. Chun kha ei ring naw tieng tak a ti el ei tih. Kan zuk tlung khawm khan mipui khawm ieman tawk chun lo um a. Ana chu kha kha thil tlung lai tak kha chu hi, iem ei ti, a ruong kha, a photo kha keiin ka nu haiin hung thei naw lei khan, ka nu haiin chau ta lei khan, an en ve ding, memory ding tiin kei khawm video hai zuk siem vel ka tum kha. Video ka zuk lak ṭan char khan, ka bana khan a mi kei a ni chu maw. Ka bana khan a mi kei hmang a, a mi kei hem a, chu chu a mi ti pek dan tam tak iemani tawk chu a um a. Chu chu kei khawm chun a mawi chu ka ti rak naw a, eini mi le eini mi zuk inringhla ding bek bek khawm chu um chuong naw a. A san chu Hmarkhawlien-a u le nau tam tak le ruol le pai khawm ka lo nei ve a. A mi lo hmu hai khan, in hung thei a ni tiin khang khan anni khawm chibai dam mi lo buk a maw. Khang khan a. Chun video hai ka zuk siem vel lai tak ti lei ti. Ka zuk siem tum ṭan lai khan, ama khan chuong chun ka bana khan mi kei a. A ni le, a thi pa hi i ieng ding am tiin a min dawn nghal a. Chu chu a min dawn khan, ka pu ding hai an na hi, Zairon, aw, Zairon-a anni khawm an um a na, ka pu ding hai tak tak an na, ka pute ding an na ka ti a. Chu chu, a ni le full uniform khan i hung a, a mi hung ti pek tawp a. Full uniform chu kei chu ka zuk hriet chuong naw a, ieng full uniform tak am a ni chu. A san chu rider-a kan um lei khan, boot kha chu ka hung bun ngei a, kei boot hi ina hin kan hau tak khawm a ni bawk a, a fai tak tiin emergency ta bawk le, boot le cargo a dum hi ka hung bun ve a. Chu chu a ni deu takin ka hriet a hung inṭanna chu maw. Ana chu a zakuo ruok kha chu, zakuo dum dang kha ka zuk hmu remchang naw ta naw lei khan, rider-a mi tho, Mesles haiin anniversary an hmangna chu chu T-shirt kan lak chu ka hak a ni chu. Kha khan ka uniform kha a mi hung hril khum tak chun ka hriet a. Ese hnam ṭhuoitu a zuk ti khan kei khawm ka ngaisang taluo ni maw. Ka thaw suolna um tete am a ni aw ti kha ka lungril khan a um nghal el a ni chu. Khang khan a, hnam ṭhuoitu zuk ti char an thawk khan kei khawm, ieman ta le aw ka zuk ti a, khang khan. Khan zuk inbiek pei a, ana chu vel khat chau chu a ni naw a. Ka fe le hung khan, a renga zuk tiem ding chun vel thum, vel li ang a ni chu a mi lo kei chai chu. Kha kha a mi hril pek kha chu kei khawm, aw, a ni ngei chu ti ka lo thaw suol ni tiin lungril kha ka nei nghal el a kei khawm maw. Uniform tieng pang tulai buoi lei hi am a ni, chuong chu fimkhur lei khawm chu ni ngei a ta. Ana chu ei ṭawng ngeiin ei zuk inbiek a ni lei khan, zuk inringhla taluo ding khawm a um chuong naw a ka ti a kei chun. Chu hi khan, a ruong hang phum ding khan kan fe kai a, anni saw tieng bike-in an lo fe a, lam thum lai khan, lam kawina lai khan an lo um nawk a. Chu chu, "E bai, la hung ta la," an ti nawk a. Kha khan, kei khawm, a ni chun chu, bala fen ka ti ka ti a, ka ruolhai le kan insawn lai zing kha ka ruolhai khan mi lo maksan pei a. Hmarkhawlien-a kei khawm ka ruolhai kha le kan hang insawn a maw. Kha a tlangmuol tieng pang khan. Chu chun ka va fe kir kha, anin, "A hang insawn ei ti dam damin," an ti a. Kei khawm ka la zuk nghak a. Chu, "I pa tawp a nih," ti dam kha ang khan. "I hnung kan hung zui zing ring khawm ti naw rawh," ti dam kha ang khan an hung hril a. Kei chu, "Ieman ta aw," ka ti ka ngaituo ta reng a ni chu maw. Ieng tieng pang am a ni ta ding aw, eini ei hung nasan hlak hi a, thil dang a ni bawk si a, hienga zuk um el hi inhawi ka ti ta naw ni chu. Kei hi Hmarkhawlien-a in kum 3 bawr vel hi ka um ve ta, in bara hluoin maw. Chun, khang anga Hmarkhawlien-a a mi hmu taphawt chun chu, ei hmel hriet pei ni lei khan, ama hmel kha chu ka voi khat hmuna khawm a ni bawk a. Chun kha kan fe kai pei a, hi lai lampuia khan anni khawm an mi lo khel nawk a, lampuia khan an lo um a. Kha iemani an mi ringhla met chu ning a ta, ka phone dam an mi check pek a, phone an mi hni a, ka phone kha ka pek a, lock hai ka hawng vawng a. Chu chun kei, a san chu motor khal lai ni lei khan Bluetooth kha kan buk a ni chu maw, ka na kawra khan. Chu chu ka Bluetooth khawm kha ka pek a, kha khan anni khawm an check a. Khang khan a hnung taka khan insawn dil dil ei ta ka, kei hlak kha kan hang fe kha an tung taluo, tlangmuol kha a lum bawk. Haflong an thawk ei hung a, kha kha a lum ei zuk tuor thut ni lei khan ka lel taluo bek bek a ni chu maw. Ka lu kha a lumin a lum el a ni chu. Chun a. Chuong chu ni sien la, a ni le ringhla ti taka khan maw. Ieng ang tieng panga an ringhla che am a na ti i man thei am? Ka zuk man thei chin naw a, the an zuk hril dan tak khan chu iemani CID tieng pang deu khan an mi zuk ring ang khan ka zuk ngai a maw. A san chu I address hai khawm chu i hril vawng tho a ni naw? Aw, ka hril vawng tho a, kha kha hai, hadam taka an min fe tir chu ni chu, ana chu khi lai khan an lo um nawk pei bawk a. Chun I thil i zuk indawn zung zung el ei ta maw? Awle, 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 ni rawh se le. Ei zuk, open letter-a khawm khan ziek dawk in a um a. Hmarkhawlien thlanmuol Part 1 tieng pang ṭhuoiin maw. Ṭhuoiin i um thu khawm kha ziek lang a um a. Aw, aw. Kha i address hai, permanent address hai i hril a, khi lai mithi na an thawk khan min sukfel ta hnunga thlanmuol tienga chu an ṭhuoi nawk che a ni. Thlanmuol tienga kha chu keini khawm a ruong kha kan hang zui pei a ni chu maw. Anni khawm saw tieng bike khan chawi lei khan keini kha shortcut tieng kan fe lem a ni chu, bike khat chawi loin. Chun saw lai lampui lai khan an mi lo hmu nawk lei khan mi ko chai a. Hang han ka hang fe kei khawm a ruong khawm vui zo khan ka hung sa nawk a. Khu lai khan lama khan anni khawm an lo um nawk a, khang khan mi lo biek nawk a. Ka dang a char taluo hi tui ka zawng vel a ni ka ti a, dawr hnai dim aw ka ti a ka zuk ngaituo. Chu el khela ka nute, a dang hai chun a mi lo maksan tawl ta maw. Khu lai khan hmu phak zing khan ka nute khan ama khawm a lung an hoi ta naw lei khan a mi nghak tawp el an ta chu. Chun ama khawm kha a dang a char taluo. Eini khawm Hmarkhawlien-a lo cheng thlang ei ni lei khan ama khawm dawr hnai mi zuk zawngpui rawh a mi ti bek lei khan maw. Chun khi lai khan an mi lo sukchai nawk ta. Chun an mi hung dawn pei, ei thil ti naw hai, nakie khawm khan lecture i va thaw ni, tuhin Saipum tieng ka fe ding ni ti thu i va hril, lecture ni ti dam khang khan kei kha ka thil thaw naw kha a min tum ang deu khan a um an ta chu. Chun i zai ruona khawm khan i fe ni ti dam, khang dam khan kei khan ka thil thaw naw le ka thil hril naw hai kha a min tum pei a khang khan. A mi dawp pei angin a um a ni chu. Chu chu a hnung taka khan kei a poi ka ti bek bek chu eini hnam kara maw. U le nau kara khang anga kan nuom chun hi lai hin kan chil hlum el ding che a ni, a mi ti kha, ka lung a na bek bek a ni chu. A ni, a ni. Kha kha tak kha eini hnam kar, u le nau kara khang ang thil kha um ta naw sien ti kha ni tak a ni chu ei zuk nuomna tak chu. A hmuna khan zuk hril lang khawm hotuhai tam tak an um a. Ei zuk sukrel el thei ding ana chu kan hung nasan tak kha chu lusun beidawng mi tam tak an um, ei u, ei puhai an thi, mi tam tak kha lungngaiin an um lai taka khang ang buoina siem kha ei nuom naw a ni chu. Kha lei khan ka hril naw a. Pakhat zuk indawn zo naw ka ti che a maw, zuk indawn. Awle. Hmarkhawlien thlanmuol Part 1 tieng an inṭhuoi hmangna thu hi keini, nu pa a u le sang le a sung le kuohai popo chun, i sak dan hi a suk a tungin kan ngaituo khawmin kan hriet thei hlawl naw a ti a ni maw. Aw, aw. Thlanmuola ṭhuoi hmang ti a hin tuva i unaupa i pute thina tuok chungchang ama thlana in vuina ding chungchanga in fena a an lo ṭhuoi hmang che amani? Awle. Thlanmuol tieng panga nang a hrana an ṭhuoi che. Thlanmuol tieng pang a hran chun an mi ṭhuoi ta naw. Ana chu kei khawm ka pu nauhai kha ka hung sawm pei a, khang khan ka hung peina khan lampui khan an mi lo kei cha ta. Chun la hang fe ngei tiu sak tieng maw. Kha khan khi tieng eini chu an hung tieng pang. Ei ti a. Chun ka dang a char taluo ta bek bek a, ka ti a ieng tir amani tui hi ka lo zuk ngai ve a nih. Thil dang khawm i dang char khawm, a bo ata thil dang dang inhnik dang khawm khi lo khu lai hai dam khun an ti ni chu. Kha khan kei khawm ringhlana kha chu ka nei ta reng a ni chu lungrila khan maw. Iemani chu a ni ding amani aw ka ti a ka lungrila khan. Ana chu a poi chuong taluo bek bek chun kut thlak em lem chu um naw a, mi ṭhuoi hmang kha an tum tak kha ni a maw, um dan tak chu. Ana chu nupui ka hriet, an hmel chu ka hriet a, ana chu an hming kha ka lo hriet ta naw ni chu. A san chu kei Vestige thaw ka ni lei khan, hmun tam tak hin ka fe ve ta lei khan. Ka sung le kuohai khawm iemani tawk chun um a, ka sunghai tho an ni in ka hriet a kha kha, kan lo inhmu hlak ta. Ama khawm kha a mi zuk, ka hmu hlak ta che hoi a mi tin ta chu. Khang khan, chun kan pu dinghai tho khawm pakhat. A naw le a thipa hi i pu ding a ni chun tuta mi hi ka hma bula khan pakhat an ngir tir a. Chu chu ama hi te i hriet hlak am a mi ti ni chu. Ka la, Zairawn khom hi ka la hmu bek naw lei khan, chuong bek bek chun an hming hi ka la hriet vong naw leiin ka hriet naw ngei u, ka sunghai chun ni ngei ding a na ka ti pek a maw, i pu dinghai, ka puhai chun na a thi hi ka zuk ti ni chu. Hi pa khom i pu dinghai tho a nia, i hriet hlak am a mi ti ni chu. Eini khom a hau intak a ni chu, khang ang khan i zuk inhmu, voi khat zuk inhmu thutna khan, ei inhril, ei inhrilna khan, u le nau, sungkuo ei ni ti kha ei inhriet chieng chau hlak a ni chu. Khang khan i zuk inhmu thut a, zuk inhriet el kha chu, a hma nei lo inhriet ta sa ni sien la chu, i zuk hril dan ding khom a ka hriet naw ngei, ka sunghai chun ni ding a na, na chu kei Zairawn ka hung ta a hlak a chu, hieng anga ei sung le kuohai a reng chun hming hi ka zuk hriet vawt el thei ngai naw a ka ti ni chu maw. Ka hriet thiem, ka hriet thiem. Chun el khel a maw pu, thil pakhat chu laia a ṭawng a mawi naw ka zuk ti na deu chu hi ei pu hi ei tuva voisuna a thipa hi ei ruolpa ni a. Chu chu nang khomin iemani condolence ti dam i thaw nuom a ni chun chairman hai khom ka lo hril el ding a nih. I thaw el ding a nih ti dam khang a mi zuk ti kha ni chu. Khang hai kha kei khom ni lo zin zuk inhre nawk reng reng lo a ni chu. Khang tieng pang ngaituona khom kha ka nei naw a maw. A ni. Khang khom kha ni a. Chungchang kha chu anni khomin an lo ringhlana lei che a, thil an dawpna lei che vel khom a maw. Thil khom lo ni thei ngai a nia. Em kha chu ieng po khom ni sien la thil, a voi khat mani hnam le hnam sunga tu lai lem chu ral hmasuon mek ei nia. Aw, aw. Nau Manipur tieng pang chau hi ral nei ei ni naw a. Aw, aw. Hmun tina Assam ni le Mizoram ni le Manipur, Meghalaya, khawlai hmuna Zo hnathlak um po po hin ral hi ei hmasuon ve a nia. Chu laia chun eini hnam sung laia chun zuk inringhla raka thil, a mawi naw taluo a thil zuk thaw kha chu thil awm chun eini khomin ei ngai naw a. Hi laia thlanmuol tieng panga ṭhuoi hmang ti chungchang a hin zuk tiem vut chun nang kha thlanmuol tieng panga hre hmang ding am maw zuk ti ngei. Khang ko zonga ṭhuoi hmanga i um a ni aw ti kha mipui ngaidana khom tam tak um thei ngai a nia. Tua chanchin ei zuk hriet dana chun chuong chen chu a ni chuong naw a chu. Aw, aw. Thlanmuol tieng pang khan a tawpna takin thlanmuol in fe a in hung kir tieng khan an ṭhuoi hmang che chu a voi thumna ang bawr vel ding ang a nia. Aw, aw, aw. Hang ang hrilna a nia maw. Khalai vel khom kha miin an lo man fuk naw, an lo hriet thiem naw khan chu. Ei zuk tia hi hi chungchang hai khom hi ei hung sui chieng deu a nia. Eini khom chunga mi thiem taluo hienga sui, thil sui mi chu eini chuong naw a chu. Thil hieng ang reng reng ei hnam laia thil tlung hi. An dik tam, an dik naw tam, tulai social media hmanga thil fe a ni tak lei hin maw. Hi open letter chieng deua hmu theia um hi hrilfiena le i ṭawnga ṭawk ngei khoma hriet kha a ṭha a. Ieng po khom ni sien la Pathien zarin nang khom lo dam ta. Aw, aw. Ei hnam ṭhuoituhai khom Pathienin an lungrila sin thawin thil indik le indik nawhai thle hrana, inrem taka ei um theina ding lampui an hung dap pei ei ring a maw. Aw, aw, aw. Chu po chu ni sien la ei zuk mipui hriet ding awm tawk china ei zuk hril chu kan lawm e. Aw. Awle, awle, ni raw se, khom ka lawm e.